Kɛkala yɛde azɛlɛ zo. Yɛ azɛlɛ mɔɔ yɛde zolɛ la, arane sɔ ɔbɛ yɛ adɔ. Yɛdula yɛka kɛ yɛamaa yɛ. Na nieka yɛɛ yɛbahɔ na yɛali aleɛ? Nieka yɛɛ yɛbahɔ na yɛaza nzule yɛanlo a? Kɛkala mɔɔ mede ɛke la menlɛ gyakɛ. Na ɛfa ɛlipili ɛbayɛla ninyɛne mɔɔ wɔ azɛlɛ ne azo la. Na akee saa akee azɛlɛ ne na ɛfi bie azo mɔɔ yɛfa yɛbi. Na saa kɛkala mɔɔ mede ɛke la, ɛba na ɛka kɛ mezi azɛlɛ ne azo mendu a, nieka yɛɛ mefa gyakɛ meadia na mahɔ, na mahɔ amaa adɛnla? Mɔti azɛlɛ mɔɔ ɔle kɛ ɔtɛbale yɛtɛdile bolɛ. Yɛtɛnwunle kɛ ɛke yɛɛ mefa meadwu noko kooko ye anloa ɛke. Ɔtɛbale ɔtɛka kɛ mefa meadwu baana ye anloa ɛke. Na mɔɔ yɛ a ɔse akɔ bie zo. Na ɛso zo. Na akee ahenle noko anye andu nu a. Amaa mɔɔ meli debie biala mɛnea mɛndu nu a. Ɔkile kɛ ɛnee tɛ konle yɛɛ ɛtwe wɔ ara. Mɔti yɛɛ mɛyɛ maanle mɔɔ yɛwɔ nu a la, yɛngulo kasakasa. Ɔva abotane ɔmaa yɛ. Ɔva abotane ɔmaa yɛ, ɔko anwunvɔne ɔmaa yɛdɛnla azɛlɛ ne azo. Maba ɔka mogya. Maba ɔfa mogya ɔka ɔgua yɛ azɛlɛ ne azo. Nana mɔ bɛava mogya. Ɔvi Kwame Nkrumah meka zo yɛtɛnwunle mogya wɔ yɛ azɛlɛ, yɛ Ghana azɛlɛ deɛ yɛwɔ ɛke la azo. Mɔti ɔmaa yɛva yɛvo ngyile yɛva yɛ azɛlɛ azo la. Na ko noko mɔɔ wɔ ɛkɛ ne a le kɛ, saa ɛse boa adɔ azɛlɛ a, ɛnee me nana ɛhye mɔɔ ɔde ɛke zɛhae mɔɔ ye mgbanyima azɛlɛ yɛɛ ɔlɛdidi zolɛ la, saa ɔtɛnla ɛkɛ ne dedee ɔmaa azɛlɛ ne amgba bɛbadie a, ɛnee ye nlɔnra mɔɔ bɛdabɛ noko bɛwɔ ɛkɛ la, ɛnee nana ne ɔdwenle ye nlɔnra mɔ anwo anaa? Ɛnee amgba mɔɔ zo mɔɔ bɛ, nieka yɛɛ bɛkɔ a? Bɛkɔ a? Metɔne, na maa mewu mekɔ a. Menyia ɛvolɛ 95. Na ɛvolɛ 95 mɔɔ ɛha na meahɔ la, yeanzo. Na akee menli mɔɔ bie le kɛ ɛvolɛ 6, melɛ ɛvolɛ 5, melɛ ɛvolɛ 6, melɛ ɛvolɛ 8. Na akee menli ɛkɛ mɔɔ baha me nzi, nzule ne yɛɛ ɛleka yɛɛ bɛkɔ na bɛali aleɛ a? Melɛ ɛvolɛ 85. Na melɛ ɛvolɛ 5, melɛ ɛvolɛ 6, melɛ ɛvolɛ 7, melɛ ɛvolɛ 20, melɛ 25. Ɛnee menli ɛkɛ mɔɔ megyakyi bɛ me nzi la, nieka yɛɛ bɛkɔ na bɛali aleɛ a? Sɛbe, nana ɛhye mɔɔ yɛlɛka ye edwɛkɛ la, debie ti yɛnrɛva ye duma, yɛnrɛva yɛnrɛdo ɛkɛ. Na ɛnea nana ne muala nee ye tɛnlabelɛ nu a, sɛbe, ɛbanwu kɛ anrɛɛ saa la, ɔ gyakɛ nwiɔ yɛɛ wɔ ɛkɛ ne a. Kɛkala, ɔ gyakɛ ko a ye nzɛ, ɛnle ɛkɛ. Ɛnee ɛlɛba, na saa ɛtu raalɛ rɛlɛra ye ka. Ɔboalekɛ ye yabo ka ye o. Ɛhye amuala ne ɔngɔ nu a. Yɛɛ ɛka kɛ ɔnlɛ gyakɛ mɔɔ ɔfa